Khawsung ah umtu nu leh pa leh nungak leh tlangval ngakchia nan ektê sinah hi kan program tla nan hawng kan zulh pêkpi hen, nan hawng kan sunhsak piak ruangah masa ten Lalpa Pathian min hen nan sinah lâwmthu kan tlun na le. Himi program Lungphun Kût tiptuah ding hen kanmah nu farual theihnâk ka rei nih chun a phanh lo le. A bîk tak hen tusûn ah hawng kaltu leh hinah a bîk tak hen ka u leh Dâwngsung, Pu Lalramawi leh Dâwngsung, ka nau Zion leh hi kan fa Pianngak leh Lalâu leh tla tlangrualnâk hen hi kan hawng tiptuah le. Himi lungphunnâk leh thlân tla kan siam mi lakah cherkhet hen tuan leh khai ding tla, a rit a sa chawi ding hi um le. Himi lakah kannih nu farual nih chun kan tlinh lo, kei khawm ka rianṭuannâk nawk hen ka um, hi ka fa leh tla nih khawm kha mun dang ah um mi an si, an bawmh thana lo. Khumi lakah a bîk tak hen tusûn ah ka sim duh chu hi kanmah nu farual tiptuahnâk lâwng si lo le. Ka u leh ka nau leh ṭangnâk tla, tuan leh khainâk tla, chu nûnah lêng lei thawk hen ṭangpinâk hi kan samâkpa Vânchung, chu nûnah mi tlâwmngaih tak Pu Jonathan, kan khawsung ah mi nih khawm cherkhet hen kan ṭangpi le. Chu nûnah hi ka u Dingkimpa, chu nûnah hi kan poi pêk ding mi tla lakah khawm tuan leh khai ding mi cherkhet lakah KNP nu tlâwmngaih tak tla leh hi poi lakah tuan leh khai ding hen mun dang thawk hen hawng kal mi mi tlâwmngaih tla leh kan sungah YBA nungak leh tlangval tla nih cherkhet nan tuan nan hamhnâk ruang khawm ah nan sinah lâwmthu kan tlun na. Chu nûnah himi kan program tla leh kan hun sek mi lakah hin kanmah kan a vawt lonâk, kan hun tlinh lonâk, kan minung tlinh lonâk ruang hen cherkhet khua mi vângpa hen maw, midang hen maw, lêntlangnâk ṭha tla kan nei lonâk, kan tlinh lonâk tla a um. Chubang kan tlinh lonâk tla, kan phanh lonâk tla kha masa ten nan ngaihthiamnâk Lalpa Pathian min kan ngian na le. Chu nûnah tuan leh khai leh hinah kan tu ding mi lakah kanmah ko nih chun hi thil kan tlinh lo hi chu theih cia kanmah lakah khawm theihnâk hawng um. Sikhawmsele thil zeizawng kan ti mi tla lakah nan hawng kan tlinh pitu, nan hawng kan ṭangpi ding mi minung tla sinah hin masa hen ṭangpi kan sâwm na hen ngaihdam kan nan daih na. Hi tusûn ah kan program tla khawm mi a bul thawk hen a dâwng tiang nuaipi hawng kaltu zawzawng lêng lei ah umtu leh khawsung ah umtu tla nih nan hawng kan zulh pêkpi hen puitling tiang nan hawng kan mangpi ding hen kan nan sâwm hen kan chah duh na. Ka bial si, ka lâwm e.